Chum kưn, chum bro răk yoh bươn 3 nưm. Khâu chai yoh, răk yoh, yoh brom yoh, mah brom yoh, te am sih brom yoh. Rot mư chi tăt sin chai. Răk yoh, phasa Angkit ơn date. Chum bro lao yoh chum kưn: Kho thôt hem. Tơlot 3 pi ti a răk yoh, kaisit yoh, bơ mah brom yoh, yoh brom yoh, gah brom yoh, joi yoh. Ba am sơmai ô yoh yeng, ô am sơmai ba yeng. Nai a khư chi de yoh am bươn. Chum kưn gô mañ: Mơ het phôn mơ ti mê lao sa chi de ô am bươn? Pho. Chum bro top: A bar gôn tek tang yoh. Ha, tek tang neo mơ? Ut mơ neo gơ mơ mê chưng lao đưng ni yoh ô? Tek tang neo gơ mơ? Ne non chum bro chum kưn gô tek tang yoh. Te chum bro gơ ni lao thơng dan khuam sưa, dan neo khit, dan chit chai, dan upanisai. Ni khư chum bro slat lĕ chum kưn her. Nô cha tong mong gôn thalu thaluang rot dah tơlom, dah hriang, dah lơngar. Sanan chum kưn gô mañ: Au đưng kơ gô sia wela ti a răk yoh. Đưng ni ô gô sok chum bro gôn mơ bang. Ô cham sia wela teng mơ. Nhet am nhet sa de yoh am bươn, yoh brom yoh am bươn. Het phôn gô khư na am sưa Pha Yêsu, na am dưm Pha Yêsu, na am de Pha Yêsu. Lĕ chum bro gôn gi răk Pha Yêsu, sưa Pha Yêsu, dưm Pha Yêsu, yoh namatsakan Pha Yêsu, mop hrñưam sivit ăn yoh Pha Yêsu. Te na gi ăn hrñưam yoh miak kơbul, ăn hrñưam yoh khuam sơnuk suk sơmai. Tơlot gai lao lưang lưang chi bươn bơ, chi bươn mah, chi ah, chi rơmang. Tong ah gi, ah gơ nai, ah hô, ah gơ đưng. Am sôn sivit lăng chak han chiar mơ, Phrachao mơ mơ, mơnut mơ mơ, sawan neo mơ, narok neo mơ, hrôi neo mơ, map neo mơ. Am sôn. Sôn te kơmul, mia, sơnuk, suk sơmai. Ah bơ, ah mah, ah rơmang, ah bia, ah kơbul, ya lơ bơlăm. Tang yoh lăm tang, tang yoh. Nai thi sut chum kưn sia chai, sia chai. Te chum bro gô sia chai mă nyo, pho gơ gô răk na, gô chu de na. Tang chai. Te tơlot gai yeng na tang gơ, tang khuam sưa, tang hrñưam, neo khit. Na hen ke tua. Lao ô, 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 ô. Ô tong bươn, ô tong bơ, ô tong mah, ô tong ah, ô tong rơmang, ô tong bria, ô tong teng loh, ô tong ah krưang đăng kơ, đăng kơ. Ơi, chum bro hal thao de. Gơ chi gai mơ khoi na dah dan neo khit mep gi. Sơnăn gô lơi kơn. Na gô am nhom chi piên peng. Mene ô gu, mene ô răk, mene ô chu de. Kơt ah sivit, kơt mơ sivit. Tong bơ, tong mah, tong ah, tong rơmang, tong teng loh, teng lam, teng loh, teng muh, teng mat, ăn ah mơ gôn yat ke. Te bang gôn gô de yoh đưng ni, am yat mơ. Lĕ gô kui hiang yoh, khat nheng yoh tơlot dah ngor gơ ni. Yat brom yoh dam mơ pi gô khat nheng yoh nam ni, neo khit am trong yoh, sivit am trong yoh. Gi ko ah tem. Sigi i chi gai hien lương tha Pha Yêsu am wer gai chak han, i cha sưa Pha Yêsu ong gi bươn panyut mơ? Kroh smai lơ kon Kơmhmu tu sril, lôi chim lôi chim gôn yat da Lao, Thai, Chin, Việt Nam, America, Canada, Falangset. Kon Kham Si, kon Wannali, Doctor Hat, leh Ajan Phet Som Phon, leh Ajan Bo Wong Kham, leh Ajan Won, Ajan Nye Yang, Ai Bun Chan, leh kon Oi, leh Am Phai, leh Nit, pi nong da mương Rockford leh mương Oklahoma thi yo bưp da ngươn 3. Kho Pachau oei phon lôi chim gôn pi nong da mương Lao. Sigi mơ wan thi 13, Songkan gamlăng lơm. Nai, pi nong, am mơ ngan de i. Mơ de briang, mơ de briang. I ta son. Chu tong hoi ko teng, am mơ. Te ta son, ta mor kai mo sivit chit chai, ta terdek Pachau de de. Pho mơ khong lôk. Kho Pachau meta. Au la, lama ko wok ko ma te khop kun Pachau. Khop chai bo kot share kot like leh comment. Athithan phưa lôi chim gôn. Kon sigi mơ gon Thong Khun, ma ko chu nak, pha tat da chai bơr mak. Yong me salop, ah lôk mareng laya sut thai. Kho Pachau sơm gamlăng. Kho Pachau nun chai lao lôm. Leh kho Pachau nyu tul hrnyưam. Am mơ yak samlap Pachau. Chak lôk yo yat yo Pachau. Tha i nơng i sưa dưm Pachau srmơ, i ah mon yat. Lôk i tong kan mon yat si mam pui. Te mưa i han i ko tong kan mon yat. Mak bat i am son chai mon yat thi thawon. I son chai la mon yat sua krao ta lôk gi. Mon yat thawon i kap gai am son chai. Kho Pachau meta. Khwam suk thi thawon i am chu de, i chu de khwam suk thammada ruang roi. Kho Pachau meta. I chi blia talot yo i am chu de, i chu de blia ta lôk gi mej panơng plo. Am hrơng ko laj yo. Kho Pachau meta. Ruam yo an pakam Pachau nangsư 1 Kôrintô bot 15 kho 12. Kni, nai mưa ah kan pakat thua yo sa Pha Krist wer gai chak han leo, mơ neo gơmơ bang gôn da phuak bo nong lao sa am ah kan wer gai chak han? Tha am ah kan wer gai chak han, Pha Krist go am bươn de thưk teng an wer gai chak han. Tha Pha Krist am bươn de wer gai chak han leo, kan pakat de phuak i go am ah panyut, leh rơsưa de phuak i go am ah panyut mưan yo. Nok chak ni go sadeng sa phuak i lao lak da lương Pachau, pho phuak i bươn de lao sa Pachau bươn de teng an Pha Yêsu Krist wer gai chak han leo. Te tha gôn han am thưk teng an wer gai chak han leo, Pachau go am bươn de bandan an Pha Krist wer gai chak han. ດ້ວຍວ່າ ຖ້າຄົນຕາຍບໍ່ເປັນຂຶ້ນມາ ພຣະຄຣິດກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຂຶ້ນມາ ແລະຖ້າພຣະຄຣິດບໍ່ໄດ້ເປັນຂຶ້ນມາ ຄວາມເຊື່ອຂອງພວກເຈົ້າກໍໄຮ້ປະໂຫຍດ ແລະພວກເຈົ້າກໍຍັງຈົມຢູ່ໃນການບາບຂອງພວກເຈົ້າ. Ri lam ri. Pi nong ơi, kho Pachau meta. Tha i hak am sưa, phiang te sattha, phiang te chong rak phakdi, lawang chi phang thalai, sivit chi phang thalai, pho phiang te sattha am gai rot. Hrlo sưa dưm yang the ching tong mơ hrnyưam srmơ. Am mơ kampong plo hrnyưam. Kho Pachau meta. Smai lơ lôi chim gôn kon Kơmhmu tu sril. Pakam Pachau sut yot lơi. Ruam yo athithan. Pha Yong, Pha Kon, Pha Ma Borisut, kho nai khop kun Pachau. Fak kon Thong Khun, nun chai gơ leh kambra. Yong kap ma wikrit, yong wara sut thai lôk mareng tap, ma pha tat yai luang. Kho Pachau sơm gamlăng, nun chai lao lôm. Athithan fak pasum sao num. ຄຣິສຕະຈັກ ວັງໄຮ, ຄຣິສຕະຈັກ ນາໄຊ, ຄຣິສຕະຈັກ ທົ່ງໂປ່ງ ສຳເລັດ ແລ້ວ. ຄຣໍ ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ອະທິຖານ ຄຣໍ ສະຕິປັນຍາ ຄຣໍ ໜ່ອຍ ເດີ. ອະທິຖານ ຄຣໍ ພະເຈົ້າ ຮັບ ກຽດ. ອະທິຖານ ການ ຕ້ອງ ຫ້ອຍ ມຸນ ສົງການ ຄຣໍ ອັນ ຕະຫຼອດ ປອດໄພ ຈະ ມົວເມົາ ຕຳ ແຕ່ ເພາະ ມານ ຊາຕານ ເຄື່ອນໄຫວ ເພື່ອ ຈະ ທຳລາຍ ຊີວິດ ມະນຸດ ດ້ວຍ ການ ໃຊ້ ບູຈ ໃຊ້ ຢາ, ຢາມ້າ, ຢາ ສັດ. ຄຣໍ ພະເຈົ້າ ປົກປ້ອງ ແວດລ້ອມ ກອນ ເດະ ພະອົງ. ອະທິຖານ ທູນ ຄຣໍ ດະ ຈື ເຢຊູ ຄຣິດ ເຈົ້າ, ອາແມນ. ອາຈານ ໂປໂລ ກອຈ ອັນ ພີ່ນ້ອງ ເມືອງ ໂກຣິນໂທ ເດີ ເພາະ ໂກຣິນໂທ ວຸ້ນວາຍ ມາກ ແນວ. ສະຫຼາດ ເຮັດ ເກັ່ງກ້າ ອະຫ ຣະມາງ, ໃນ ຊີວິດ ຣະເຍືອມ ຣະເຍືອມ ຖົດຖອຍ ຊຸດໂຊມ ເສື່ອມໂຊມ ເພາະ ວັດຖຸນິຍົມ, ຮັກ ໂລກ, ຮັກ ວັດຖຸ, ຮັກ ຄວາມສະໜຸກ ເລີຍ ອະຫ ຄວາມຖາມ ມາກ ແນວ. ພະເຢຊູ ເວຣ ຈາກ ຫານ ແທ້ ບໍ? ພະເຢຊູ ເວຣ ກາຍ ແທ້ ບໍ? ແຕງ ເມີ ອິ ຈີ ເຊື່ອ, ອິ ອຳ ກູຍ, ທຳນອງ ນີ. ເມຈ ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ, ເປໂຕ ເລົາ, ບຣຽງ ເລົາ, ອິ ກໍ ອຳ ກູຍ. ພີ່ນ້ອງ ໂກຣິນໂທ ເປີ ຄວາມເຊື່ອ ແຕ່ ມອດ ສາສະໜາ ກາຍ ເມິຫ ຮັກຢາ ປົວແປງ ຊີວິດ ຈິດໃຈ ແຕ່ ອຳ ມອດ ພະເຢຊູ ທີ່ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ຈູຣ ເກີດ ມະນຸດ, ຫານ ສາມ ມື້ ເວຣ ຈາກ ຫານ. ຕໍ່ ຢັອຫ ໂປໂລ ລະມົງ ນີ: ໃນ ເມື່ອ ການ ປະກາດ ທົ່ວ ຢັອຫ ຊະຫ ພຣະຄຣິດຊົງເປັນຂຶ້ນມາຈາກຕາຍແລ້ວ. ການ ປະກາດ ທົ່ວ ຢັອຫ ຈາກ ໂປໂລ, ຈາກ ເປໂຕ, ຈາກ ໂຢຮັນ, ຈາກ ສາວົກ ອື່ນໆ ຊະຫ ພະເຢຊູ ເວຣ ຈາກ ຫານ ແລ້ວ. Jesus is risen from the dead. Jesus is risen from the dead. ພະເຢຊູ ເວຣ ຈາກ ຫານ ແລ້ວ. ປະກາດ ຢັອຫ ທົ່ວ ໂລກ. ຖ້າ ພະເຢຊູ ອຳ ເວຣ ຈາກ ຫານ, ອິ ຈີ ມານ ຊີວິດ ອິ ອູນ ດະ ເມີ? ເມື່ອ ພະເຈົ້າ ອົງ ກະນີ ອຳ ຊະນະ ຄວາມ ຫານ, ອຳ ຊະນະ ພະຍາມານ, ອຳ ຊະນະ ມາບ, ອຳ ຊະນະ ນະລົກ, ອຳ ມອດ ອິ ເຄືອນ ສະຫວັນ ເບືອນ, ອຳ ອັນ ອິ ອະຫ ຊີວິດ ຮະເມະ, ອຳ ປ່ຽນແປງ ຊີວິດ ອິ, ຈີ ເຊື່ອ ພະເຈົ້າ ອົງ ກະນີ ແຕງ ເມິຫ? ຖ້າ ເມິຫ ພຽງແຕ່ ຣີດ ປະເພນີ, ຣີດ ປະເພນີ, ເຊື່ອ ແຕງ ເມິຫ? ດືມ ແຕງ ເມິຫ? ເຕັມ ຣີດ. ຣີດ ກຶມມຸ, ຣີດ ພຸດ, ຣີດ ສາສະໜາ ໂຣຍ, ຣີດ ສາສະໜາ ພຸດ, ຣີດ ສາສະໜາ ຮິນດູ, ຣີດ ສາສະໜາ ອິສລາມ, ອິ ກໍ ເມິຫ ຣີດ ຄຣິສຕຽນ ແຕ່ ອຳ ເມິຫ ຄວາມເຊື່ອ ແລະ ອຳ ເມິຫ ຣະເຍືອມ ສຣະມະ. ອັນຕະລາຍ, ມັນອັນຕະລາຍ ພີ່ນ້ອງ. Yes, yeah. ບັດນີ້ໃນເມື່ອມີການປະກາດທົ່ວໄປວ່າ ພຣະຄຣິດຊົງເປັນຂຶ້ນມາຈາກຕາຍແລ້ວ ດ້ວຍເຫດໃດບາງຄົນໃນພວກເຈົ້າຈຶ່ງເວົ້າວ່າ ບໍ່ມີການເປັນຂຶ້ນມາຈາກຕາຍ? ແຕງ ເມີ ບໍ ຈີ ເລົາ ຊະຫ ເປີ ການ ມີ ເວຣ ຈາກ ຫານ? ທັງໆ ປະກາດ, ທັງໆ ຄວາມຈິງ, ທັງໆ ສາວົກ ກູຍ ມັດ, 500 ກົນ ກູຍ ມັດ. ເລົາ ເຢາະ ໂທມັສ: ຕິ ເມ ຈອກ ກະດະຫ ຕິ ໂອະ, ຈອກ ທຣືອກ ໂອະ ຄີ ອັນ ມັງ ເດ ບເລືອ ທຣູ. ຖ້າ ເມ ອຳ ເຊື່ອ ແທ້, ແຍງ ຈັບ. ແຍງ ຈັບ, ແຍງ ກະດະຫ ຕິ ໂອະ ຄີ. ກີ ຄື ກົນ ອິ ຕ້ອງການ ແບບ ນີ, ຕ້ອງການ ກູຍ ເຢາະ ມັດ, ສຳຜັດ ເຢາະ ຕິ. ລະວັງ ຕະ ອະຫ ຄວາມຖາມ ເຊື່ອ ນຳ ນີ. ຖ້າ ອຳ ເຊື່ອ ຈຸ ກູຍ. ຫານ, ຢົງ ຫານ, ມະ ຫານ, ກອນ ຫານ, ເຈະ ຫານ, ຢະ ຫານ ກໍ ອຳ ກູຍ, ອຳ ກູຍ. ຈີ ກູຍ ແນວ ເມີ, 2000 ປລາຍ ປີ. ແຕ່ ເຊື່ອ. ຕໍ່ ຢັອຫ: ຖ້າບໍ່ມີການເປັນຂຶ້ນມາຈາກຕາຍ ພຣະຄຣິດກໍບໍ່ໄດ້ຖືກຊົງບັນດານໃຫ້ຂຶ້ນມາ. ຖ້າ ອິ ເຊື່ອ ພຣະຄຣິດ Ko am khat wang, am dum, am sưa sa ti chi were jak han. Le thang Pha Yêsu ko am were jak han. ຖ້າພຣະຄຣິດບໍ່ໄດ້ຊົງຄືນພຣະຊົນແລ້ວ ການປະກາດຂອງພວກເຮົາກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດ. Ô sro khi ya bo pơ panyot. Pit tholasap, pit Face. Ta yeng, ta miang. Lak, tha Pha Yêsu am were jak han. ຖ້າພຣະຄຣິດບໍ່ໄດ້ຊົງຄືນພຣະຊົນແລ້ວ ການປະກາດຂອງພວກເຮົາກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດ ແລະຄວາມເຊື່ອຂອງພວກເຈົ້າກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດເໝືອນກັນ. Thang pagkat, thang kwam sưa pơ panyot. Thang pagkat, thang kwam sưa đei i, tha Pha Yêsu am were jak han. Le i ko am samat chi sưa Pha Yêsu hoi were jak han. Pagkat le thang kwam sưa đei i le kam pagkat pơ panyot, ไร้ค่า hrlo Yơ Thai, hrlo Kammu i pơ mơ. Pơ panyot man yơ lau pasa Lao, am pưan mơ. Lat plok thawai kamul teng mơ, yo bot teng mơ, an Pha Kampi teng mơ, athithan teng mơ, yo pagkat teng mơ, nam rưang sưa Pha Chau teng mơ, sưa Pha Chau han am were jak han. Te Paulo mok, ta lok luang đei eng, ta lok luang i eng. Si yo lam si yo, to yo leo na mok. ນອກຈາກນັ້ນກໍສະແດງວ່າ ພວກເຮົາເວົ້າຕົວະໃນເລື່ອງພຣະເຈົ້າ. Nưng, tha i han am were jak han. Song, tha Pha Yêsu Krit am were jak han, to pai kan pagkat i le i ko lau ku lak, rai panyot le ku lak. Ka bat leo tha Pha Yêsu han am were jak han, le i sưa ko am pưan were jak han, pơ panyot le ko lak. Le ko pơ panyot, le ko ku lak plok. ຕົວະໃນເລື່ອງພຣະເຈົ້າ ເພາະພວກເຮົາໄດ້ກ່າວວ່າ ພຣະເຈົ້າໄດ້ຊົງບັນດານໃຫ້ພຣະຄຣິດເປັນຄືນມາຈາກຕາຍ ແຕ່ຖ້າຄົນຕາຍບໍ່ຖືກບັນດານໃຫ້ເປັນຄືນມາແລ້ວ ພຣະເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ບັນດານໃຫ້ພຣະຄຣິດເປັນຄືນມາຈາກຕາຍ ເໝືອນກັນ. ດ້ວຍວ່າຖ້າຄົນຕາຍບໍ່ເປັນຄືນມາ ພຣະຄຣິດກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຄືນມາ. Tha kon han ko am wet kai jak han, Pha Krit ko am wet kai jak han. Kan pagkat đei i, pha kam đei i ko pơ panyot le ko ku lak. Pơ panyot po kơ lak, nyon kơ lak jưng pơ panyot, nyon kơ pơ panyot jưng mơ hrlo lak. Paulo nen thưng kan sưa, dum, am mơ sattha mưn kon sattha, sattha kuba ki, sattha wat kanai, te am sưa sa chi pưan yo sawan, sa chi kla map, sa chi kla hroi, chi kla narok. Piang te sattha, teng an samai hrnyưam, teng an po jơ. Teng leo si roi, teng leo samai, teng leo ໂລ່ງໃຈ. ເມື່ອກິນເມື່ອທານແລ້ວຮູ້ສຶກສະບາຍໃຈ ເມື່ອແກ້ເຄາະແກ້ນາມແລ້ວສະບາຍໃຈ ເມື່ອໄດ້ກິນໄດ້ທານແລ້ວ ສະບາຍໃຈ ເມື່ອໄດ້ເຮັດຕາມຮີດຂອງປະເພນີສຳເລັດແລ້ວສະບາຍໃຈ. Te am mơ kwam jing. I ta mơ muai kon hia ta bot samai hrnyưam, pưan đei thawai samai hrnyưam, pưan đei joi wet sen den 10 nuai an bot đe samai hrnyưam, lơ hrnyưam. Ta mơ neo ni, tong mơ kwam sưa. Kho Pha Chau metta i thi ja am mơ piang te sattha, te mơ kwam sưa thoi kam đei Pha Chau. Kho Pha Chau uai pon. Bưp yo me yang mai rop ba rok. Amen.